واے میانہِ خۄداے، شُکُر أمِس خۄجہِ صٲبَس کُن، أمۍ بِچارَن دِژ مےٚ گَرِ جاے۔ مےٚ ٲسۍ نہٕ زِندگی منٛز زانٛہہ یِتھۍ پَلو وٕچھمٕتۍ۔ أمۍ خۄجہِ صٲبَن اوٚنُس بہٕ پَنُن گَرٕ۔ وٕنکٮ۪س دوٚپنَم، وَلہٕ بیٚہہ، میٲنۍ حالات وٕچھِتھ تہِ آوُس اِنصاف۔ واے میانہِ خۄدایا، یہِ میٲنِس اولادس اوس میانہِ خٲطرٕ کرُن، تی چھُ وٕنکٮ۪س خۄجہِ صٲب کران۔ یا خۄدایا، توتہِ یہِ خۄجہِ صٲب نیک۔ سخ پریشان گوس بہٕ۔ أمۍ کیٛازِ موٚزوٗرۍ أنۍ نہٕ کامہِ؟ ہاے خۄدایا، یہِ خۄجہِ صٲب کیٛازِ پریشان؟ یہِ ہے چھُ واریاہ زیادٕ پریشان مےٚ باسان۔ بہٕ وَنَے گۄڈٕ خۄجہِ صٲبَس دٔلیٖل کیٛاہ چھِ، خٲر گژھِ آسُن، باقٕے چھِ سہل۔ گوٚو پریشان، موٚزوٗرۍ آیہِ نہٕ۔ ہتا تۄہہِ چھو نہٕ پتہ، ترٛٹہِ لاگو ترٛٹہِ۔ یِمو کوٚرا مےٚ دھوکہٕ؟ تاونس لاگہٕ، یِمن چھنہٕ پتہ خۄجہِ کُس گوٚو۔ خۄدایا، یہِ خۄجہِ صٲب چھُ سٮ۪ٹھاہ پریشان۔ اکھتُے وَنہٕ ہا بہٕ أمِس، خۄجہِ صٲب خٲرٕے چھا؟ مگر کیٛاہ کَرٕ، ہٮ۪مَتھ تہِ چھَم نہٕ گژھان برابر وَننَس کِہیٖنۍ۔ مگر خۄجہِ صٲبنہِ گَرِ گوس حق نمک، أہٕنٛدِ کھۄتہٕ چھےٚ وۄنۍ دَگ وۄتھان مےٚ۔ پنٛنِس اولاد سٕنٛدِ کھۄتہٕ بکار آوُم یِہوٚے خۄجہِ صٲب۔ اَنا، وَنہٕ ہا بہٕ أمِس خۄجہِ صٲبَس کِنہٕ نہ؟ ہیا، ژٕ کیٛاہ مےٚ وٕچھان تھلہِ تھلہِ؟ ہے خۄجہِ صٲب، ژٕ حظ وٕچھُکھ مےٚ سٮ۪ٹھاہ پریشان۔ خیریت چھا حظ؟ ہتا، کیٛاہ وَنَے بہٕ ژےٚ؟ یِمو موٚزوٗرو کوٚر مےٚ دھوکہٕ، تَوَے چھُس پریشان۔ راتھ تام ٲسۍ وَنان أسۍ یِموے کامہِ، وۄنۍ آیی نہٕ۔ خۄجہِ صٲب، کیٛاہ حظ کٲم ٲس کَرٕنۍ؟ بہٕ حظ کَرٕ۔ یو، چٲنۍ کٲم نہ چھَنہٕ سۄ۔ ژےٚ کَتہِ چھے سۄ ایج، ژٕ کَرَکھ یہِ کٲم؟ چٲنۍ کٲم چھے ییٚتی گَرَس منٛز کامہِ ژور کَرنہِ، گٲو وٕچھُن، گاسہٕ ترٛاوُن، کوٚش اَنُن۔ سۄ کٲم کَتہِ ہٮ۪کَکھ ژٕ کٔرِتھ؟ ہے، بہٕ حظ کَرٕ خۄجہِ صٲب، کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ پَرواے۔ بہٕ حظ روٚٹتھَس ژےٚ پنٛنہِ گَرِ۔ بہٕ حظ چھُس خۄدایَس کُن کَران ہَتہِ ہَتہِ پھِرِ شُکُر۔ بہٕ غریٖب روٚٹتھَس پنٛنہِ گَرِ۔ ہتا، مہ ہےٚ ژٕ یہِ ٹٮ۪نشَن۔ ژٕ وَنتہٕ مےٚ اَکھتُے، یِم کَم پَلو چھِ لٲگۍ مٕتۍ ژےٚ پانَس؟ بیگم چھے بَنٲومٕژ؟ ہَتہٕ حظ خۄجہِ صٲب، مےٚ غریٖبَس حظ چھِ یِم ہَتَس سوٗٹَس برابر۔ اَکھتُے کَرتا وۄنۍ اَکھ چیٖز کٲم، دُکانَس پٮ۪ٹھ گژھ تہ، گٲو نہ چھُنہٕ کوٚش کِہیٖنۍ۔ وَلہٕ حظ ٹھیٖک حظ چھُ خۄجہِ صٲب، بہٕ حظ یِمہٕ تیٚلہِ دُکان پٮ۪ٹھ کوٚش أنِتھ، کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ پَرواے۔ ہتا، تٔمِس ہا ؤنۍ زِ خۄجہِ صٲبَن ووٚنُے کوٚش دِ، باقٕے ہا کَرٕ بہٕ حِساب تٔمِس سۭتۍ پانَے۔ وَلہٕ حظ ٹھیٖک حظ چھُ خۄجہِ صٲب، بہٕ حظ گژھٕ پانہٕ، روز حظ ژٕ ٹٮ۪نشَن روٚستُے، کینٛہہ نہ حظ چھُنہٕ پَرواے۔ وَلہٕ، بہٕ وٕچھِ بہٕ کیٛاہ کَرٕ۔ وَلہٕ حظ کانٛہہ تہِ کٲم آسہِ خۄجہِ صٲب، تۄہہِ حظ ٲسۍزیو مےٚ وَنان، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ نیر یِژٕے کٲم کٔرِتھ اور، پَتہ وٕچھو پانہ۔ کوٚش اَنہِ تہٕ سوٗزِ۔ وقے ووت واریاہ، 12 بجے، یِم آیہِ نہٕ کینٛہہ۔ أمۍ عبدالرشیٖدن کوٚر مےٚ سۭتۍ دھوکہٕ، أمِس چھَنہٕ پتہ خۄجہِ کٔمِس چھِ وَنان۔ پانہ مےٚ عٲرق تہِ ووٚتھ، خبر کَتہِ چھُ یہِ دُکاندار۔ پانہ یِہوٚے گژھِ آسُن، أمِس چھُ کوٚش نیٚبرٕ کَنہِ تہِ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تُہۍ چھِو حظ ٹھیٖک؟ اَصٕل پٲٹھۍ۔ صحت چھِ حظ ٹھیٖک؟ ٹھیٖک پٲٹھۍ۔ شُکُر۔ خۄجہِ صٲبَن حظ سوٗزُس، دوٚپُن کوٚش۔ آ، خۄجہِ صٲبَن ووٚن مےٚ، دوٚپُن، یہِ یورٕ سوزنَے بہٕ نفر، تٔمِس چھُ کوٚش ٹھیلہٕ دیُن۔ دِ حظ تیٚلہِ۔ دِ حظ تیٚلہِ کوٚش۔ وَلہٕ پَلزِوِ یَپٲرۍ۔ گاڑیٛا واڑیٛا چھی سۭتۍ کینٛہہ کِنہٕ؟ نہ حظ۔ ژٕ کَتہِ ہٮ۪کَکھ، ژَے ختم چھُکھ گوٚمُت۔ وۄنۍ کیٛاہ حظ کَرٕ؟ خۄجہِ صٲبَن دوٚپ، دوٚپُن، گژھ، وۄنۍ تُہُنٛد چھُ مانُن۔ وَلہٕ حظ، دِ حظ، بہٕ حظ تُلہٕ نَکھسٕے۔ اَتہِ کَتہِ ہٮ۪کَکھ ژَے، مۄکلیومُت اِنسان۔ روز حظ وۄنۍ أتھی، وۄنۍ چھُکھ مۄکلیومُت، ٹھٔہر بہٕ اَنَے اوٚتتھٕے۔ واے میانہِ خۄداے، یُس تہِ وَتہِ سَمکھان چھُ، سُہ چھُ وَنان، "ژٕ چھُکھ ختم، ژٕ چھُکھ ختم۔" کانٛہہ اَکھ چھُنہٕ مےٚ سۭتۍ سیوٚد کَران کَتھ۔ وۄنۍ ہے اَنہِ ہا جلدی یُتھ نیرٕ ہا۔ وۄنۍ چھَم خبر کۭژاہ کَتھ رَٹنہِ ٲس تہِ۔ ہا وۄنۍ کِنہٕ نہ رَٹہٕ ہا۔ نیر سا۔ خۄجہِ تہِ چھِ سوزان یورٕ یِم لانٛچ، وۄنۍ گوٚژھ نہٕ یہِ بٕڑٕ مَرُن کُنہِ جایہِ۔ بہٕ تھوٚکُس سٮ۪ٹھاہ، بہٕ کَڑَے تھَکھ رَژھا اَکھ۔ کھۄنہِ کھۄنہِ رٔچھِ رٔچھ لوٗسِم پہاڑ، یا گژھِ نیرُن تیُتھ اولاد۔ بلکت ذاتس کرُن فریاد، یا گژھِ نیرُن تیُتھ اولاد۔ واے میانہِ خۄدایا، بہٕ کیٛاہ اوسُس یہِ وٕچھان؟ کیٛاہ چھُ مےٚ أمِس اولاد سٕنٛدِ باپتھ کوٚرمُت؟ مگر لاسٹَس لوٚگُس پَنُن اولاد ٲسِتھ لُکہٕ دَکَن، لُکہٕ دَکَن لوٚگُس پَنُن اولاد ٲسِتھ۔ اچھا پانہٕ، خۄجہِ صٲب آسہِ دَپان یہِ بیوٗٹھ خبر کَتہِ، بہٕ نیرَے۔ آے خۄدایا۔ ہاں ہاں، کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، پہنچ جائے گا، کوئی بات نہیں، آپ پیمنٹ کیجیے بس۔ اوکے اوکے۔ وقار، وقار۔ جی سر۔ ہمارے پاس ایک آرڈر آیا ہے۔ جی سر۔ ایک منٹ، میں آپ کو بولوں گا کیا کیا ہے۔ ایک بریانی۔ جی سر۔ ایک چکن تندوری۔ جی سر۔ ایک موموز۔ جی سر۔ آپ مجھے بولو کب تک فرائی ہوگا پورا۔ یہ آرڈر کتنا ہے سر؟ بریانی ہے 50۔ جی سر۔ موموز بھی ہے 50۔ جی سر۔ اور وہ چکن تندوری بھی ہے 50۔ سر، یہ دینا کب ہے سر ہمیں؟ شام کو 5 بجے۔ ہاں۔ 5 بجے۔ جی۔ تو یہ پورا پیک ہے؟ پورا پورا۔ آپ مجھے بولو کب تک یہ ریڈی ہوگا تو میں اس کو فون کروں گا۔ ہو جائے گا سر، ٹینشن مت لو سر۔ 5 بجے؟ ہاں، 5، 5:30 تک ہو جائے گا سر۔ چلو کوئی بات۔ 5:30 کا دے دینا سر۔ تو اچھے سے، اچھے سے کرنا۔ اوکے سر۔ اوکے سر، 5 بجے تک ہم کر دیں گے تو 5:30 تک نکال دیں گے۔ چلو کوئی بات نہیں۔ اوکے سر۔ آپ بیٹھو، میں اس کو کال کروں گا۔ اوکے سر۔ وٕچھ تہٕ کِتھ کٔنۍ چھُس بہٕ ییٚتہِ خۄجہِ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ چھُس بِہِتھ۔ اَدٕ اگر بہٕ گَرے آسہٕ ہا تٔمِس بٕڑٕ مٲلِس نِش، اوس مےٚ خبر کَپٲرۍ سیرِ سارنٕے۔ وٕنکٮ۪س چھُس خۄجہِ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ رۄپیَس دَہ تٕرٛہ ساس چھُس دۄہَس زینان۔ خۄجہِ سٕنٛدۍ پٲٹھۍ چھُس بِہِتھ۔ گۄڈٕ کَرَے بہٕ أمۍ سٕے فون۔ ہاں ہیلو۔ ہاں سر۔ ہاں ہاں، ہوگا 5 بجے، 5، 5:30 بجے تک۔ جی سر۔ ہاں، آپ، ہاں، پیمنٹ کر دو۔ ہاں، اسی نمبر پہ۔ ہاں، اس کو ایورگرین ہے نا، یہی نام آئے گا۔ اوکے۔ اوکے بھائی۔ شُکُر خۄدا صٲبَس کُن، یہِ کٲم تہِ وٲژ اَنٛد۔ وۄنۍ گوٚژھ أمِس ٹایمَس پٮ۪ٹھ واتُن یہِ برابر۔ تہٕ چلو، بہٕ دِمَے نٮ۪بر کُن نظرا، بہٕ تھوٚکُس ییٚتٮ۪تھ بِہِتھ بِہِتھ۔